Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq taq shóngshø̀ng we pèmènvm chv̀ngmaq yalvbán nø vmpà màvm v́m maq vnatshì we lvbán vní lvbán wa lvbán svng gùng bǿshà. Yalvbán taq rø vdu we Gvray mòngkà jø̀mciq rì nø mòngkà tiqciq Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 12 tut 1ciq kèní 4ciq, mòngkà níciq 2 Timoti 1 tut 8ciq kèní 10ciq, mòngkà shø̀mciq Mati dvbùshv̀ng mòngkà 17 tut 1ciq kèní 9ciq vdùng taq kèní íe. Shóngshø̀ng we pèmènvm chv̀ngmaq vmpà màvm v́m maq vnatshì rvtø̀ lv̀ngcha taq nøngmaq shvngø̀mré rvcv́ngcèrì taq kèní cv́n dvgøm nø tvnùnglv́m mvtúrì v̄le. We mvtúrì nø tiq taq angdeí wá vléì we mvràrì svng dvdvm vjáng nø nøt vwv́ngshì lúnlv́m dang íe. Vní taq rà vchak gǿ tiqdá vsvng kaq dvsházā tubø̀m dvbvnglv́m dang íe. Vshø̀m taq Gvray tiqpè svng wa ká mìe wàì nø tìløp kv́mshàì dvgvp zíshàì we kàsvdiq lòng svng vrá tiqkvt dvdvm vjáng nø angde gúng kaq svng vrá røtshàì we tvrà íe. Vrá nø nøngmaq taq vmpà màvm v́m maq vnatshì nø vjú røtshàì we dvsházā jejú bv̀nlì rì svng wàì we yarì nø Gvray svng móngdàn dvpvt gvzà vpǿ nø rìng we tvrà íe. Nøngmaq vjú røtshàì lòng í nø Gvray svng nvng tiqdø rvtø̀ vrv̀m ní tvp dvzv́r nø pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngwà svng lún dvzv́re. Vrá nø vjú røt taq sórí nøngmaq shvnvng yv́ngø vl vsvngrì dvpvt mv́ngshv̀r we dòngnøt mvcø̀n ní tvnùng nø cúnshì weí shvkse wáshì dvzv́re. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq yalvbán taq tá lú nì we Mati dvbùshv̀ng mòngkà nø vmpà màvm v́m maq vnatshì we vní lvbán wa lvbán taqø rø̄shì we Gvray mòngkà jø̀mciq íe. Yalòng mòngkà mvshǿl nø Mati, Mako nvng Luka dvbùshv̀ng mòngkà vshø̀m lòng taq vbá lòng íe. Yesu nø rvgaq mvgùng móng taqø Sataní dvløt we vhǿm bǿà mèpvng shìgùng mvdv̀mø dvzv́rrì vshø̀m pè mv́rdv̀ng yv́ngø ang góng shø̀ngshvng vmvtná mì nø jórpùngbàng dvta nòe. Wemèpvng a ngí vtolv́m í we dvshà mvhøt yvklv́m lòng svng vzv̀ng kaq tvlú shá dvzv́r weí dvsha ngò tvrà gø íe. Vrá nø vkàngpè Yesuò góng shø̀ngshvng vmvtná mì lòng nø vrá zuná mì lòng nvng jórpùngbàng gø̀mla lòng dvpvt kv́mrà lvmøt gø̀mla ni íe. Yalòng nø dvzv́r vshø̀m pè í we Piter, Yaku nvng Yohan angmaq vshø̀m pè taqø bø̀nbung bǿì we mvbø̀n lvmøt gø̀mla íe. Moshi nvng Eliya gø Yesu nvng kà shø̀n we dang dvzv́rrìí yà ngòe wae. Ang lvjø̄m nø Moshi nø øpkv́ng we dvrá loqò tvlē í nø Eliya nø kàshvtutshúrì shvngbeò tvlē íe wa lòng svng shǿn mvyǿ we ang lvjø̄m íe. Jø̀mmòngkà taq dvrá nvng kàshvtutshúrì wa nø jø̀mmòngkà køp svng shø̀n we íe. Yesu nvng tiqdø angmaq svng Gvray mòngkà nø kø̀mzøp me wa lòng svng dvta nò tvrà gø íe. Wemèpvng rvmøt vdùng yv́ng kèní shaqmèí shø̀nkà svng tá lúnshìe. Wekà nø yapè nø ngà shvrúng we ngàcè pè íe. Angkà svng ètánøng wa Vpè Gvray svng ang tiq góng kèní shø̀n we kà dvkv́m we kà íe. Shǿn mvyǿ we taq angcè pè Yesu Kristuò dvkv́m kà svng kv́mnøt ní cv́n dvgø̄mshì lòng nø Vpè, angcè pè, shànshér pvlàcè vshø̀m gǿ tiq góng Gvray svng ngò kà svng vpǿ shvringshì nø ká mì lòng vtoshàì lòng íe. Vrá nø vkàngpè Yesu mv̀rshv̀m shø̀ngshang vmvtná mì weí jórpùngbàng svng dvta nòe. Akvt dø jórpùngbàng dvta nò lòng nø dvzv́rrìò kv́mnøt nònggùng kùngwà svng zíò nø kv́mnøt dvtǿngàò lòng gø íe. We jórpùngbàng lòng í nø kàsvdiq døngvng lúnni brø̀mbrø̀m shór we Gvray móngdàn svng yv́ng lúnlv́m, gúng lúnlv́m, nøngmaq angkàng wáshì lúnlv́m v̄le wa lòng svng shvngøt dvtú we kà mvshǿr gø íe. Wervt yalòng jórpùngbàng taqkèní Gvrayí nø nøngmaq kaq svng pvlacè kv́mnøt nònggùng kùngwà dvkv́nge. Vrá nø v́mpà màvm v́mmaq vnatshì rvtø̀ lv̀ngcha køpmè taqø nøngmaq svng nøt mvcø̀n pvlacè nònggùng kùngwà vzv̀m vl we Rvcv́ngcèrì wáshì lúnlv́m, vjú røt tvleshì nø cúnshì lúnlv́m rvt dèká mì we rvtø̀ lv̀ngcha gø íe. Vrá nø Vkàngpè Yesu mv̀rshv̀m shø̀ngshvng vmvtná mì tvrà mvbø̀n yalòng nø dàbo shìgùng mvdv̀m taq bø̀n yà ngì we tvrà íe. Mòngkà taq gv̀mlaku shìgùng mvdv̀m yv́ngø vrūò nø lá ngòe. Gvray nvng bashà cv́ngzàcè kø̀mzøp we shvrà wa shǿn mvyǿ dang yv́ng lúnshìe. Wervt dvrá mètiqcé lùng svng shìgùng mvdv̀m kèní lúnshìe. Vkàngpè Yesu Kristuí nø angò mòngkà svng shìgùng mvdv̀m yv́ng kèní dvshvngpà ngòe. Vkàngpè Yesuí nø tiqni cǿng dø dvrá mòngkà svng dvshà ngò nø záyv̀ng dvshè ròe. Dalv́m lvmik gv̀mlarì svng gø dvta nò sórí dø rv̀mtut taq shø̀m wacè shvrà yv́ngø vjú røtshìe. Vrá nø Galwari shìgùng mvdv̀m yv́ngø vtaqò nø shì yà ngì. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq, akvt dø dvzv́rrì vshø̀m gǿí Yesuò jórøt pùngbàng svng yv́ng lúnò lùng nø lvkláí we Gvray svngò shvmán jejú ìshøt vmíng vkv́ng íe wa lùng svng yv́ng lúnshìe. Shóngshø̀ng we pèmènvm chvngmaq, dèni nà ngà nøngmaq gǿ vrv̀m kaq svng gø Vkàngpè Yesuò brimrim shór we jórøt pùngbàng Gvray móngdàn svng yv́ng lúnlv́m rvt ègoìe. Gvray svngò kø̀mzøp we pvlàcè jejú gømpaq jórøt kùngà svng vtoshì lúnlv́m dvpvt Vkàngpè Yesu Kristu v́mpà màv́m v́mmaq vnatshì nø Satan kaq jó lún yà ngà pà dø nøngmaq gǿ vrv̀m gø ya rvtø̀ taq v́mpà màv́m v́mmaq vnatshì taq sórí vjú røt tvleshì nø cv́n dvgø̀m weí pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngà lushì laq lú ni. Mòngkà tiqciq Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 12 tut 1 ciq kèní 4 ci vdùng taq Gvray svng í nø Abraham svng kàciq zíò we taq nà svng nø ngàí ring we dvcì í dvzv́r nø nà svng shvmv́n dvgǿnglv́m íe. Nà bø̀ng gø ring we í dvzv́rlv́m íe wa dvkv́m yà ngà tvrà svng yv́ng lúnshìe. Wemvdv̀m Gvray svngò dvkv́mkà svng Abrahamí kv́mnøt ní cv́n dvgø mò nø jø̀ngjǿng ni Gvray svngò shvmv́n dvgǿng jejú ìshøt ìgv̀nrì svng vtoshì lún yà ngà. Mòngkà níciq dvzv́r Polo mòngkà taq yadø wae. Yalvpat nò yvklv́mrì svng tø̄nshì weí chutcháng lòng svng vtoshì lúnlv́m rvt shvngøt dvtúe. Nøngmaqò shagóng nøt mvcø̀n ne taqkèní mvyv́ngshì lòng svng nøngmaqò kv́mnøt ne taqkèní yv́ng lúnshìe. Gvray svng í nø nøngmaqò bv̀nlì rì rvt wa mø̀í Gvray ang nøt shvrúng dø tiqdvchá angò shóngnøt ní nøngmaq kaq svng chut èchá ngì nø shèl we rvcv́ngcèrì wáshì lúnlv́m rvt angí nø nøngmaq svng ègoìe. Vkàngpè Yesuí nø shìlùng nvng zunlv́m lùngò jórøt kùngà svng dvshèrò nø wedvbùshv̀ng mòngkà taqkèní gø̀nshaq cúnshì lúnlv́m lùng svng gø dvciq lvpat døngvng lúnlv́m lùng svng gø angí dvtan bǿà wae. Angò mvkuk dvdí shóngnøt í nøngmaq svng mvrà vdùng yv́ngkèní chut èchv́ng bǿshà nø shèl we rvcv́ngcèrì wáshì lúnlv́m dvpvt angí nøngmaq kaq svng ègo bǿshà we íe wa dvzv́r Poloí gø Kristuò shóngnøt kèní akvt dø shèdǿ mìe. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 17 tut 5 ciq taq yapè nø ngà vtvng shatnøtshø̀m nø ngà shvrúng we ngà shóngshø̀ng we ngà cèpè íe. Angkà svng ètánøng wa dø tiqdvchá v́mpà màv́m v́mmaq vnatshì rvtø̀ lv̀ngchà taqø shìwøt mvrà vdùng yv́ngkèní chut èchv́ng bǿshà we nøngmaqò pvlàcè tiq gúng shvngbe svng kv́mnøt ní shèl dø shvnvp dvcøp vdángshì nø cúnshì weí Gvray dvgùng svng shvring shvtà laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn ci mìøe. Shvngbe svng oqà